Paluumeeqqat, ullumikkut decembarip aqqarngat, juulli qanilliartuinnarpoq. Ila pissanganaq. Atuagassarput ingerlatiinnariartigu. Ullumi aatagalu illoqarfiliarpugut aataap ilisarisimasai ilassiartorlugit. Siullermik pulaarparput Lauritsitoqaq. Taanna utoqqarujussuuvoq, tusilartorujussuullunilu. Suaartorujussuanngikkaanni tusaaneq ajorpoq. Kutaa! Aatama iseratta suaarpaa. Qanoq? Lauritsitoqaq oqarpoq. Utaqqilaaritsi, tusartaatiga aalaariarlugu. Taava amusartumit amuppaa tusartaaterujussuaq qillertoq. Allaanngilaq qarlortaassuaq. Tusartaatini siutiminut tutseriarlugu oqarpoq: Aatsaannguaq qanoruna oqartusi? Kutaa! Aatama suaarpaa. Aa! Lauritsitoqaq oqarpoq. Taannaqa taama oqarsoralusi. Kutaakkuut, tikilluaritsi. Juullisiummik tussialaassaagut? Qaa, tussiarniarta, aataga oqarpoq. Lauritsitoqarlu nuannaajallalluni sikisarpoq, qaqutiguinnarmi pulaartoqartarami tussiarujussuartunik. Juullisiutinik tussiarput, taavalu aamma atorlugu naasorissaasup illorsualiorniarpunga. Erinarsuut taanna Lauritsitoqqap nuannarivippaa. Matilda pulaartigu, taassuma aamma erinarsorneq nuannarisorujussuuaa, Lauritsitoqaq oqarpoq. Taava Matildamukarpugut. Aa, isernianngusaritsi, imertarfimmullu snapsitorlusi kaageerartorlusi kajortunik, Matilda oqarpoq. Iseratta aataga Lauritsitoqarlu snapsitorput, uangalu kaageeqqat saqqummigai tamaasa nerivakka. Matilda tussiarfigaarput, taassumalu ingiorlorpaatigut. Juullisiutit qulit 15-illu missaanni atoreeratsigit, Matilda oqarpoq: Aa, Kaalersuaq pulaartigu, kiserliorpallaartaqaaq, nuannaartilaarniassavarput. Taava Kaalersuarmukarpugut. Illuarannguaqarpoq ivigarsuarnik qalialimmik, iniminilu uumasuutigai kaniinat terissallu qaqortut. Timmiaaqqallu kanariafuglit pingasut. Utoqqarujussuugami ajaappiartuaannarpoq. Tussialaassanngilagut? Matildap Kaalersuaq aperaa. Kaalersuaq isumaqataaginnarpoq. Juullisiutinik tussiaqattaangaaratta illu sajuppiluttuinnaavoq. Timmiaaqqallu qarlorlutik ingiorlorpaatigut. Assa, tussiaratta. Nipitungaaratta kaniinat siussuatik siulliiminnik assersorpaat tassali qoqianngunnermik. Illumiit illumut pulaaqattaarpugut, naggataagullu utoqqaat illoqarfeerarmiut tamarsuarmik aataap illuanut ingiaqatigaatigut. Arlaat orraallutik ingerlasut, ilaat ajaappiartut, ilaat tusartaatillit. Tamarsuarmik tussiaqattaarput pisinnaasannguartik tamaat. Kaalersuullu pikkusungaarami ajaappissani ajaappiarinagu silaannakkut kaavitittarpaa. Naggataatigut tamarsuarmik aatama inaani isaapput. Aatama pattagiaasani tigoriarlugu pattagiaasarmat unnussuaq erinarsoqattaarluta tussiaqattaarpugut. Ilumut nuann, sunaaffa utoqqaat aamma taama nuannertigisinnaasut. Oqaluttuaq una nuannivissoq naammassigatsigu, taava Trolderikki isiginnaalaariartigu. Kalaallit Nunaanni angerlarsimaffinni puisi aana aatsisartoq, aamma naqianavissortoq aputiuaannarpoq. Meeqqat taamani titartagaannik decembarinnguaq tatiginartunnguaq. Nissima ilumut ilumoorpa, erinarsortuarpara ammartagaatiga. Juullimut ullut tretteninnat, juullimut ullut tretteninnat. Qanormaanna? Manniit sisamat, pupiit qorsuit 300, quersornaveersaatit kuseriaatit marluk alussaallu sukkut? Ila nalunassusia. Ajornartorsiuteqarpit, Trolderik? Sorpaluttutit una. Naamik, iffiorniaraluartungaana. Kalaallit juullimut kaagiliaannik opskriftissarsioraluartungaana. Ila mamarunaq. Qaqugu naammassissava? Ja, imaassinnaavoq sivisulaarsinnaasoq amigaateqakujunnermik iffiorninni atugassanni. Qanittunnguamimi pisiniarfeqannginnami. Amerikkarmiuna aperinngiligit. Russilluunniit, ila aanaqqi maani taama issitsigisumiilluni suna tamarmi ajornakusoorput. Iffiorneq ajornaqimmat immaqa ajornannginnerulaartumik immaqa pisinnaagaluarpugut, immaqa soorlu arlaannik, immaqa tinguaralimmik, taannami tamatta nalunngilarput. Ullaakkut isumalulaartartungaana. Qiimasuullungali peqqissoorusuttaqaanga. Taamaammat nerilluartartungaana mamartut ilanngullugit. Aa, naakkali oqarput peqqinnartutussasunga. Angeruit naakkaaruilluunniit. Qiimmassarusukkama ila. Ullup qeqqa neriniaannaleqaanga. Pupinnik siatsiniaannaleqaanga. Akuutissat makkua illigeqaakka. Mamartut ilanngullugit. Aa, naakkali oqarput peqqinnartutussasunga. Angeruit naakkaaruilluunniit. Qiimmassarusukkama ila. Unnukkut iisannik mamarsartaqaanga. Misarpalulaarneq nuannareqaara. Ingammik orpimmiit nivinngaartulimmiit. Mamartut ilanngullugit. Aa, naakkali oqarput peqqinnartutussasunga. Angeruit naakkaaruilluunniit. Qiimmassarusukkama ila. Qasullunga unnukkut innaraangama. Aqajaqqersimaaqalunga. Pisaraanga sequngerlunga. Sinnattortaraanga. Mamartut ilanngullugit. Aa, naakkali oqarput peqqinnartutussasunga. Angeruit naakkaaruilluunniit. Qiimmassarusukkama ila. Nå, immaqa kingusinnerusukkut. Puisimi iserpalulerpoq. Tupaallassaqaaq ullumikkut tammaqqannginnama. Nå, aajunannguaq. Trolderik utersimavoq. Naamik. Ila isigivakkit. Naamik, uteqqinngilanga. Peqannginnikuunnginnamami. Ippassaanut toqquutilaaginnarnikuugakkit. Taanna qamiuna isumaqavikkamami tusaallutit. Ila kukkutoqaalluunniit. Taa, sunaana? Naamik, soqanngilaq. Titartakkat sammiinnartigit nutaamik nivinngaanikuugama. Trolderikkilu isiginnaareeratsigu meeqqat, qujanarujussuaq alutornavissunut titartakkassinnut, assut kusanarput, ullumikkut qujanaq.